Болайык, акыл кувмайык, мен сизге соны тилеймен. Мине, яшьлер, яна халкым, соны этейик. Аьли биринши сессия юритеек болып турмыз, депутатлар, сессияды ашылганга эсап этейик. Сессия. Открыть, закрыть. Да. Да, сессия ашылганга депутатлар заявление берди, депутатлар ашылганга эсап этемиз. Биринши, аьли зат юритпеге, председатель сессии, председатель сессии айырамыз эм секретарь. Мен оьзимнинъ мнением, Сакинат Магометовна председатель болады эм Фарида Османовна. Да, за повестку дня депутатов. За такую повестку дня единогласно. Против есть? Воздержавшихся тоже нет. Конкурсная комиссия по отбору кандидатур на должность главы МОСП Кумли своим решением предложила... Йок, калай этесиз? Тайный этесиз бе, открытый? Йок, этесиз, тайный этесиз бе, открытый? Открытый этемиз. Да, да, да. Сорайым. Да, на должность главы МОСП Кумли своим решением предложила сессии собрания депутатов следующие кандидатуры: Насырова Руслана Кошманбетовича и Мавлимбердиева Мурада Мусаевича. Ставлю на голосование следующие кандидатуры. Так, и сразу договоримся, будем голосовать открыто или... Да, да, да. Открыто. Так, за кандидатуру на должность главы МОСП село Кумли Насырова Руслана Кошманбетовича. Прошу проголосовать. Депутаты. Депутаты только голосуют, депутаты. Не забывайте. 6. 6, один воздержался, да? Ага. Против всё равно. Так. 6 за, против? Да, против нет? Нет, против спроси. Нет, уже я спросила, что против нет, воздержавшихся тоже нет. Один сейчас. Один. Один воздержался. Секретарь против. Так, и вторая кандидатура. Значит, ставлю на голосование кандидатуру Мавлимбердиева. Вы уже не надо, не надо голосовать. Да? Хорошо. Значит, нет необходимости. Йок, вообще, йок, йок. Мурат воздержался? Йок, за. А, ну давай, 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 давай. Ну, да, всё-таки... Так, значит, Мавлимбердиев Мурат Мусаевич, кто за? Прошу проголосовать. Так. Значит, таким образом, выборы, решение, да, таким образом, читаю решение. По итогам голосования третья сессия собрания депутатов МОСП село Кумли утвердила должность главы МОСП Кумли Насырова Руслана Кошманбетовича. С чем мы его поздравляем. Слово хочу предоставить вам. Первое слово. Йолдаслар, коьп, неше ай заман болды, бир ай алдында выборный зат болды, процесс. Мунда, йолдаслар, конечно, ясы уьйкенлер де бар, ясы уьйкенлер. Мунда коьп вопрослар энди судебный затта, процесслерден тура созылды, заттан созылды. Вот. Тем не менее, ну, в основном, оьзинъиз билесиз, это, органлардынъ претензиялары болды, там, законный, незаконный, там, то, вот, там, наверное, органлар энди сами разберутся, конечно. Вот. В целом, мине, сиздинъ халктынъ тилеги мен, мине, халк тилеги мен сизге айтамыз. Вот. Биз, районный руководство, бир мнениеге келдик, и глава района, и депутаты районного собрания, и баьримиз де, вот, сиздинъ авылынъыздынъ мнениесин тынълап, билип, сиз бен бир неше кере коьристик, может, айып эткен де боларсыз бизге, может, во всяком случае, биз тоже хотели, чтобы порядок болганда болганын. Вот. Мы согласились с мнением, вот. Сегодня ещё раз подтвердили. Биз от имени районного руководства, от имени депутатов районного собрания, Руслан иним деп айтамыз, Кошманбеттинъ улы, уьстинлик йораймыз сага. Куллыгынъда абырайлы бол. Соьйлеген, приятно, комиссияда соьйледик. Основной вопрос экономика, наверное, экономика. Вот, если сизде акшанъыз болса, сельский поселениеде, вы всё можете делать. И авылдынъ йолын, авылдынъ коьркинди, вот, халкынъ да, осалай халкынъ да, ясуьйкенлерге де сыйлык этпеге, баьри затын этпеге, вот, и сизге экономика баьринъиз куьш пен бермеге. Ну, эндиги сенинъ опытынъ бар, образованиенъ бар, вот, коьп йыллар ислегенсинъ. Я думаю, что ты справишься с этой работой, с этой должностью. Биз сенемиз, и биз бен сен бирге ислеерсинъ, аьли де сен бирге бизге. Вот. Биз керек янына, вот, лично мен, Эртемир Явлар, Алим Шамсутдинович сол ерде, и баскалар да сага коьмек. Сав бол. Айткым келеди бизим активке, авылдынъ активине, булар 2 айдынъ узагына арымай, талмай, оьзлерининъ арыганын да билдирмей, сол выборымыз бек аьруьв оьткендей, болгандай этип куллык эттилер. Сав болсынлар. Алла разы болсын. Аьли сайланган бизим аьким, авылдынъ аьким басына йорайман ден савлык, куллыгында уьйкен уьстинликлер. Аьмин, я Алла. Аьли сага, аявлы Руслан, уьйкен, бек авыр ноша туьсти. Елкенъе камыт кийдинъ. Но ол затлар ман сен баьри мен де справиться этерсинъ. Эгер де бизим коллективте, бизим активте, сол ислеген куллыгынъызда тил бир болып, баьринъиз де бир тыпакласып ислесенъиз. Алла денинъизге савлык берсин, кайырлы болсын куллыгынъыз. Айтаман, мине, буьгуьн Адильхан Эсеевич, Эртемир Джаналиевич, Шамсутдинович, сизге айтайым, сиз, орысша айтканда, проявили мудрость. Сиз авылга келип, авылды суьйиндирдинъиз. Потому что 2 ай, аьли айтып кеттинъиз, значит, авыл тур эди кыйналып, кайдай болар экен выбор деп. Суьйтип эткенинъизге мен от имени села, мине, авылдынъ аьдемлерине, сизге мен разылыгымды билдиремен. Конечно, экиншилей, сав болынъыз, мине, бу депутатлар коймай юрдилер, берилмедилер. Значит, тем более сиздинъ кыйынынъыз бар. Суьйтип юрген сонъ, баьри затты мутып, уьйинъизди, эшигинъизди мутып, сиз юрдинъиз. Значит, ызына дейим еттинъиз, Аллага шуькир, буьгуьн. Сонынъ уьшин мен буьйтип ойлайман, мине, буьгуьн выбор болды, и биз сайладык Насыр Русланды. Мен де сени кутлайман, Руслан. Конечно, один в поле не воин дейди, мине, айтып кетти Адильхан Эсеевич те, баьри де. Сен болма керексинъ халкынъ ман. Сен болма керексинъ, оьзинъе мине деген тирев аьдемлер мен ислеме керексинъ. Сав болсынлар, айтты сага уьшеви де, мине, администрациядан келген аьдемлери, что сизге, сага коьмек этеек булар. Авылда сен аьдемлер мен бир болып, аьдемлерге йыйын этип, сход этип айтсанъ куллыгынъды, сага баьри де алдынъа шыгар. Баьри де сага коьмек этер. Мен сога сенемен. И сенемен, что сенинъ куллыгынъ юрер. Потому что сени так просто, сен уьшин халк юрмеди. Сени билип юрдилер. Сени коьмек этеегин авылга билдилер. Сен авылга коьмек этип те келятырсынъ. Неше сенинъ пайданъ да болды авылга. Сен неше шаклы финансирование эттинъ. Ол мечетти, школады, детский площадка, спортивный площадка и ондай коьп затлар. Мен де сенемен, что сен тагы да сол куллыкты тагы да юритерсинъ, что авылга сенинъ аягынъ ярасар и бек коьмек авылга аькелерсинъ деп мен сенемен. Потому что энди сага баскалай ой йок, сенинъ этеек только яхшылыгынъ авылга. Сонынъ уьшин мен сени кутлайман тагы да. Ясуьйкенлерге де айтаман, сав болынъыз, сиз де, значит, юрдинъиз, сиз де бир тилли болдынъыз. Мен тагы да кутлайман баьринъизди, мине, сол ерде депутатларды, юргенлер, авылдынъ аьдемлерин баьрин де. Конечно, обидно, Адильхан Эсеевич, сол ерде болма керек эди, Казанбаев Зейнеддинович те болма керек эди. Ол келип, оьзин бойын коьрсеткен болса, бойын оьзи келип турып, йок, колын алган болса енъген аьдемнинъ, халкка да бир кишкенекей коьринген болса, мине, мукаят та, бизим авыл мукаят та тыпаклы болаяк эди. Мен сенемен. Биз бар. Мен, да, сиз айтарсыз, бизим соьзимизди айтарсыз. Мен буьйтип ойлайман, сенемен, что Казанбаев Зейнеддинович келер деп ойлайман. Колын алар деп ойлайман, Руслан. Бу ерде биз йыйыламыз. Буьгуьн как праздник, байрам бизге. Неге десе, коьп юрдик кыйналып. Буьгуьн баьримиз де уже тыншайдык, расслабиться эттик. Эндиги мен айтаман, туьскен бизим Русланга асасы кайырлы болсын. Еринъ. Депутатларды тоже. Мундай депутатларды мен уже 76 ясымда бир де коьрмегенмен, буьйтип халк уьшин, авыл юрген. Булар аямай янын, действительно. Районный администрация, биз былай айткан заманда коьп ислеймиз, Адильхан Эсеевичке тем более коьп сав болынъыз. Мине, бизим халкка мен сол ерде сизге барган заманда да айтканман, аьли де айтаман. Мине, аьли, Руслан, команда алдынъыз сиз. Мине, бу депутатлар, мен сол заман шыгып, администрациядан шыккан заманда, бу депутатлар законный депутатлар, булар ислеек авыл уьшин. Авыл уьшин ислеек. Мен сонынъ уьшин де, мине, оьзимнинъ атымнан сизди поздравить этемен. Дайым да суьйтип куллык исленъиз, ким кайда болса да, не этсе де, сол ерде табынъыз. Бизим маслагатымызды сиз решать этесиз, авылдынъ маслагатын. Сизге уьйкен уьстинлик, Руслан, давай, бир шешим. Буьгуьн бу ерге келген сыйлы конаклар, хош келдинъиз. Айтылган таьтли соьзлерине мен де косыламан. Ногайда соьз бар: «Эл мен коьрген уллы той, элсизден Алла сакласын». Биз эл мен эл, тенъ мен тенъ. Тилимиз де, ниетимиз де, баьри де бир болсын. Конечно, Руслан, может, бир ерде ошибка йиберер. Сога мен бу ясуьйкенлер направление этпеге. Аьр ким биревдинъ мнениеси болмайды. Может, ол дурыс айтпайды. Может, мен дурыс айтарман. Может, мен дурыс айтпайман, Эсмен дурыс айтар. Эл мен коьрген уллы той, элсизден Алла сакласын. Инишим Насиров, куллыгынъа битимли бол. Эсен болынъ, эл мен эл бол, тенъ мен тенъ бол. Сав болынъ. Сав болынъ. Поздравляю с избранием на должность главы села Кумли. Айттылар, авыл бузылды, бузылды. Дальнейшее сплочение авылда сеннен зависит. Вот чем поработать, чем можем, мы поможем. Сав бол, сав бол. Да, депутатлар. Солай, солай. Солай ма? Просто коьрип турман, халк бул куьнди бек карап турлар. И бизге, мага лично, оьзиме ошибка берип юрмеге керек тувыл, поэтому каждый шагты оьзим контролировать эттим, юрттым, сорадым, потому что мен оьзим уьшин волноваться этпедим, халк уьшин волноваться эттим, чтоб бул праздник бузылмасын деп. Солай, сав болынъыз, келген конакларга. Мен оьзим колымнан келген затты, мен ойларымды авылга салаяк, этеек, ойларымды этеек, Алла буйырса. И сиз бен де бирше ислеекпиз. Потому что отдельно болып болмайды. Бирше ислеекпиз. Поэтому ислеек куллыклар коьп, колымыздан келгенин айтып болмаймыз баьри де, но по возможности будем стараться. Ясуьйкенлерге де айтаман, мен сизге соьз беремен. Ишлеймиз. Сиз бен маслагатласамыз, любой соравларды, нелерди сиз бен йыйналып, сизден сорап, эткен куллыкларды сизге айтып. От имени всех депутатов мен сизди шынлай куьнинъиз бен, эм заверяю вас, что от нас зависит, вот мы сделаем, мы поможем. Биз, депутатлар, кеше десе кеше юремиз, куьндиз десе куьндиз юремиз. Сени ялгыз бу ерде коймаспыз. Баьри яктан да биз оьз коьмегимизди этермиз авыл уьшин. Болды, болды. Кайтынъыз. Кайтынъыз, болды. Володя, уьйге. Болды. Гульфира. Карточка алсын, келинъиз. Кайырлы болсын. Миллион. Бу якка шыксанъыз, баьринъиз. Айтады, айтады, аьли кетеди аьли. Ямагат, мине буьгуьн сиздинъ тилегинъиз бен, сиздинъ соравынъыз бан сессия болды. Сессияда большинством голосов, айтайык, Насыров, сиздинъ кеденъиз, биздинъ землягымыз Насыров Руслан Кошмамбетович глава села, вот, официально буьгуьн сайланды. Вот. Ещё раз поздравляем сизди. Эндиги былай тилек сизге, баьринъизге де. Авылынъыз сиздинъ тыпаклык коьрсетти. Авылынъыз сиздинъ бирлик коьрсетти. Вот эндиги де армаган суьйтип бирлик пен, бир кепте ишленъиз, мине, вот выборда, мен неше выборда болганман. Онда урыскан, меннен арта алмайсыз, биз соларды да йыйнап аьлек бир авылга. Сиздинъ авыл бола болганда один из лучших авыл болган. Мен мунда бир кесек заман ишлеп кеткенмен, отделение болганда. Один из лучших авыл болган, всегда болган, всегда считался. Сол авылдынъ атын, аьдетин, а? Абырайын бир де йойытпанъыз, сиздинъ авылынъыз. Йойылмас. Аьр ерде мине кирген авыл болып турма керек. Йойылмас, мине, саламыз баьрин де бир ерге. Вот, эндиги мине депутатларымыз, сиздинъ мине аьруьв депутатларымыз бар, мощный, мощный, куватлы. Так что оларды использовать этип, авылынъызга насип болсын, берекет болсын авылынъызга. Ямагат, ямагат, мине, сав бол айтаман мен бу ерде. Мине, комиссия да келди, уьш районный заттан. Биз де кирдик сонынъ ишинде. Мине, Алихан Есуевич айтып кетти. Мен де онынъ ишинде айттым, аьли де сиздинъ алдынъызда айтаман. Мине, бу депутатлар, мине, авылды коьтереек депутатлар, мине. Молодец. Первым долгом мен соларды поздравить этемен. Сав болынъыз. Сав бол. Сав болынъыз. Сиз бен биз. Только оннан сонъ сиз бизди мутпанъыз. Халкты мутпанъыз. Мен де, Руслан, сени де поздравить этемен халк арасында. Коркпа, бизди мутса, Алласы мутады. Куллыгынъда бек бол. Мине, бизге келген заманда Ямуртай Казманбет айтады: мен мине команда йыйнадым деп. Оннан да куьшли команда йыйнадынъыз, Руслан. Оннан да куьшли команда. Мен сав бол айтаман бу депутатларга, эм арамызда бизде бар, буьйтемиз, суайкын кетемиз де бар. Сол ерде олтыр, баьримиз бир тирликте болайык. Всё, болды. Биз мутамыз бар затты, калган затларды. Биз айткан заманда, орысша айткан заманда, йырда бар: «Этот день мы приближали как могли». Мине, бизим тилегимизди берип, бизге де келип, аьдемлер мен йыйылысып, мине, шундай кедемизди, шундай бизим тилегимизди кабыл этип алып, соьзимизди ерге туьсирмей, маслагатымызга тынълап, бизим кедемизди де шу авылга салганынъызга сав болынъыз. Биз авылды тыпак этермиз, баьрин де косармыз, алдынгыларды да, аьлигилерди де бир ерге йыйнап, биз оны тыпак этермиз. Биз бир ерде, оьлигимиз де шунда, оьрисимиз де шунда, баьри яшавымыз шунда. Только сиз де шушы туьскен балага сол колынъыздан келген куллыкты, районнан болган затларды, шуга да тормоз этпей, шундай йолга онълап саларсыз. Бу бир оьзи ишлеген уьшин болмайды. Ол поддержка керек буга да. Бир оьзи болмайды. Бир оьзи, бирев де, бир аьдем де болмайды. Авыл эл мен, мине, район ман, мине, сиз глава ман, мине, баьри де, баьринъиз де йыйналып, шу балады да коьтерип, шу биз кайтип коьтердик, сиз де коьтерип, шу балады йолга салынъыз деп тилеймиз. Тилеймиз. Шай ишпе, Кошмамбет. Мен оьзим разылыгымды билдирип аламан. Действительно, сав болынъыз, уьйкен сав болынъыз. Анасы экен, соьзди соьйлеп те болмайтаган болдым. Бек куьшли разы, мынадай юрдинъиз. Мен оьзим ювыкларыма, досларыма, кызларга, депутатларга, авыл яшавшыларына, баьрине де барша разылыгымды билдиремен. Мен оьзим колымнан келген затты мен этеекпен, Алла берсе. Алла берсе. Мен, Алла берсе, кыйын затты сиз бен маслагат этеекпен. Эткен затларды сизге айтаяк. Алла йол берсин. Солай, солай.